Sabai lơ jum kon. Siki ni o ci an ma leng Senta, pawa i hian nang sơ ban atit ti 7 leo, la keni ci an leng Senta, leo Senta gini ke a neng na 86, an bo a pum, na 86, 87, 88, 89. Leng Kon Ke Tedoh gi, ke pun o de gi ke meh ya e di gini la, ya Set Tempaset. Na me, na ke meh ma na Judi Kutsaban ni la, kap baru judi Kutsaban ni, na pun an nyang la, o ko pa di jot seki, pawa ye ke meh, lau la ke meh senta o ne, o ke meh Senta Temong, o ka loi se seki, pawa ke an ke meh bot an samlap jum kon ne. Seki ni o ci an ngoi, an bo an tam pum ni, bo ko ci guny tam pum gini, pawa o an la, senta o ko ci ter pum ke. Bo ko ci yeng tu nang su ni ci am thuk. Oke, kini o ci lem an na em, meh leng Senta Temong, ke meh ya Set Tempaset, ma Kon Ge Tedoh. Ci lau, o ci lem an na. Nam ye, nam nai, a kon nem jum bro, jum kun, moi gu, moi ju yo, rak yo, gu yo, ci de yo, te kemul kai yem am bo. Ju jum bro sung meh keme tejang, dang ci yo sok kemul, ci yo tej yo klai kha khai an buen kemul, dang ci kai kro teng seria, meh kle, meh kembra, tam rit, tam khong. Kon nem jum bro tejang de, mot ti ju de chap, lau sa: Ơ hem, ba yat da gang ko o, meh tai em, ba ha de meh nai, han ko ko o, blur ko ko o em. Na ko ye ge sa: Ơ tai, o ci yat ko tai, ci khop khoai yo de yo. Sena ci kut rang sa ong pencap yo, an meh kruang pal lo rak yo. Sena sangkhat yo sa: An rang sa ong yo ke yat yo kon nem jum bro han hembon chron yo, tong meh senghet sa kon nem jum kun tong a neo ket neo yar lư han peh. An rang sa ong yo ke yat yo kon nem jum kun han hembon chron yo, tong meh senghet sa kon nem jum bro tong a neo ket neo yar lư han peh. Lau leo ke ko reh yo sok kemul kesung, yo sok chang sok se, ke yo reng buen kebar sam pi. Ju jum kun da kung da gang ket chu ket so, hoi han peh. Han leo at gi, rot mư ci man, bang ci khua, bang ci kedon, ci par no, ci par na yo sat, ci hom, ci tiap, tam rit mang. Nam bang yok loh na, loh na tak sat, yok sat tak jrap, yok jrap tak tumbriang, yok tumbriang tak gang. Bang dang ke ơi na meh ya tak jrap. Kon kung kon gang dang plah na pit ni, poi nyai du, yat kung me loi. Tejang kon nem jum bro guny rang sa ong de chron han, hniam ge am bai lơ, ngo ci a meh ket yo ju de da kung. Ge dang reh wet, nam ge wet chriak kung mang, ge nong guin kon nem de den chriah gle' da rentai. Am bai a me' yat da kung reh ni, ge dang beco ro kung me', nam ge gai rot da kung me', ge man briang sa, ju o yat ma neo me'? Kon kung ko pentun ge de sa, ju me da me', ju me sam hi han ngan reng. Na han tak jrap, me' ko am buen yat, bang du pe na loit. Ge lao sa, ha ku lak ni nai nai, o nong guin na den chriah gle' da rentai. No lao sa, i lak, ko yoh yeng i. Ge ye, bo am tha lao, o ko chi yoh, yoh buar nam la. Yoh buar, ge ko yoh sirme, ge tuin dro yoh. Nam ge rot da gang na, ge ko keui mai na sa, kon em, ba yat da gang? Na top ge sa, hem ko yat da gang ki. Lao hoit, ge ga nyang ka reng dong, kuen chro na, ge lao sa, hem, pang o de gang ne. Na ye sa, tai jang, me chi pang, me ha pang de, o pang me chi ngo'. Ge lao sa, o am ngo', ba nong chu a me' ju yo. Lao kebar sam bat, na ko am pang, ge sengruh gut. Gut den, yeng gang lenging lenget hu chi heng. Ge lao sa, hem, hur a de phre ne. Na lao, o am hur phre ge, me chi ngo'. Ge lao, am ngo', a meh ju yo. Kemtat kebar sam bat, na kin am buen, na lei chu hur phre geni, seng hembrai da tenoh, na perdeh ruk sih phre ni tenlah briak briak. Ge dang terget ngo' sa, kon nem de han leo, renduk briang lao sirme. Ge dang sok ngor chi du, ge lao sa, hem, tai kro yoh telmong det. Na lao sa, am buen, chu iak iak ni, chu num num ni, ngo' me chi du pe. Ge lao, iak ki, num ki, chi hu hu'eng ba de. Na lao, am hu am hu'eng meh. Ge man gai man mak bat, na dang ploi an ge yo. Na lao, me ha yo reng nai. Am reng, ge lao, ni da pernot gang ni. Lao leo ge tuin dro, leit mot om ngen yo bang plah da, plah na de geni, om nong kin, ge plah dro da pernot ni, mot om ngen keming ni, an om uk chach chach. Ge senget guang bep ma tembring moi tu, mot plah ni, hoit ge reh peh de. Na met ling om ngen ni chach chach, nam na keui, tai jang, tembring ni ye. Na ko reng klai nam, keui kebar sam bat go met ling siang, bai met siang chach chach, phre dro go bit loit. Na lao, ge meh neo ge meh sirme, ge am gut ya o moi bat, o chi lien pok ge tai jang ki. Lao hoit, na ko buh jrap de lien gang git gang gel, gang gel gang gel, nyap huet, meh ma tembring, am meh jang. Na chu hrñưam heng. Unduk pom gi kho bang chi yoh chimol pyntrøh hre chau kwan. Yoh pa kung pa gang, pa thau pa ke, pa kon ñe kon nưm. Ti jang ko yoh brom briang. Ah ple pyldưm da yer ngor. Jang gơ yoh ga tut pyldưm, ga tut ple pyldưm gini. Gơ ko nat no pa lôt. Am an kơơi lao nhak sưng møh gơ jang an kơơi lao ai, lao yong em, lao yong ao, lao yong ao kho. Mø ko lao, mø ko sah ai kơmruk ô bơ̆ ne. Mø ko sah tai kơmruk ô bơ̆ ne. Mø ko sah ao kơmruk ô bơ̆ ne. Kai ah kon ñe môi gon chưng neng gai rot ni. Het lao sah: Ơ jang, an ô bơ̆ ne. Ya tak jrap lơmek na buh jrap de ni, rot ni na lao: Jang ô, jang ô. Brak briang tar du pơh gơ lôch. Nong lơng gơ hak yat tut pyldưm ni de môi gon. Tut pyldưm ni ah phrong da ling. Da nok ah chimø tmø, chimø tmok ga. Da phrong ni ah tmong môi tô. Gơ lao yo tmong ne sah: Hrôi gơnai hrech chi pok mah ô. Khro me joi ô ne. Ô chi am hlong me môi băt. Chi chau chi chung me, chi ñam me to yoh kơnưng chơnrot jan jê jan kon. Tmong ni gŏ kưn ư chngôp. Gơ dang mot tmong ni pynden. Puch tep de pyn kô̆, puch hmuar de pyn wan tmong gani. Hôi ruch chimø tmø tuk tmong ni pchul yo ya tak jrap lao sah: Ơ, ô chi pliat jua pliat pan yo ba ơm. Ju rot yo na. Na chap tmong ni pynte lao: Hô, hô, hô. Ti, ti mong. Jương, jương mong. Khong, khong ju. Na lao sah ti jương møh ti jương tmong, te khrương møh khrương ju de. Hôch na ko yok tmong ni kưnpôp pyryoh pyrgai, tmong ni dang pok kưntuol na han, han møh môi băt tmbok. Tăng dun ni yoh, ti jang brom yong mă ta hem gơ dang dương tmong ni teng sânta de no. Chi am chak, am phan, am mah ah tmong môi băt. Lôi nam ni, ni ko tong ko pynhiem ya bo ôm sum nhang bo hian an ko.